ຈະນຳທ່ານຜູ້ຊົມມາຕິດຕາມຮັບຊົມ ແລະ ຮູ້ຈັກກັບການປູກໝາກພັບຫວານຂອງປະຊາຊົນຊາວຕາແສງຜູ້ຜ່ຽວ ທີ່ເລີ່ມປູກມາໄດ້ 49 ກວ່າປີ ແລະ ປັດຈຸບັນນີ້ກາຍເປັນສິນຄ້າຫຼັກທີ່ສ້າງລາຍຮັບແກ່ປະຊາຊົນ ແລະ ສົ່ງອອກທັງພາຍໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດ, ກາຍເປັນແບບຢ່າງທີ່ດີຂອງການປູກ, ການພັດທະນາກະສິກຳທີ່ຍືນຍົງ. ໃນສະພາບອາກາດເຢັນສະບາຍຕະຫຼອດທັງປີ ທີ່ເອື້ອອຳນວຍແກ່ການຜະລິດກະສິກຳ, ປູກຝັງທີ່ອ້ອມຮອບໄປດ້ວຍພູຜາປ່າໄມ້, ຄະນະນັກສື່ມວນຊົນຈາກລາວທີ່ເຂົ້າຮ່ວມໂຄງການທ່ອງທ່ຽວປະເທດຈີນ ຊອກຮູ້ນະຄອນປາວຊານ ໄດ້ເດີນທາງໄປທ່ຽວຊົມ ແລະ ຮູ້ຈັກກັບການປູກໝາກພັບ ເປັນສິນຄ້າສົ່ງອອກຂອງຕາແສງຜູ້ຜ່ຽວ, ເຊິ່ງນຳພາ ແລະ ໃຫ້ຂໍ້ມູນໂດຍຜູ້ຕາງໜ້າສະຫະກອນຜູ້ຜ່ຽວ ທີ່ໄດ້ໃຫ້ຮູ້ວ່າ ຕາແສງຜູ້ຜ່ຽວ ເຂດຫຼົງຢາງ ນະຄອນປາວຊານ ເປັນຕາແສງໜຶ່ງທີ່ໄດ້ກາຍເປັນແບບຢ່າງການພັດທະນາອຸດສາຫະກຳໝາກພັບຢ່າງຍືນຍົງ, ດ້ວຍເນື້ອທີ່ປູກ 20 ຕາລາງກິໂລແມັດ ແລະ ໃຫ້ຜົນຜະລິດປະຈຳປີຫຼາຍກວ່າ 3000 ໂຕນ, ສ້າງມູນຄ່າການຜະລິດສູງເຖິງ 220 ລ້ານຢວນ. ສຳລັບຕາແສງຜູ້ຜ່ຽວ ມີເນື້ອທີ່ທັງໝົດ 317 ຕາລາງກິໂລແມັດ, ແບ່ງອອກເປັນ 24 ບ້ານ, ມີປະຊາກອນ 51584 ຄົນ, ດ້ວຍສະພາບພູມອາກາດທີ່ເໝາະສົມ, ມີອຸນຫະພູມສະເລ່ຍ 15 ຫາ 18 ອົງສາ. ຄວາມແຕກຕ່າງຂອງອຸນຫະພູມລະຫວ່າງລະດູການນ້ອຍ ພ້ອມກັບລະດັບຄວາມສູງທີ່ແຕກຕ່າງກັນຕັ້ງແຕ່ 730 ຫາ 2900 ແມັດ, ຊ່ວຍໃຫ້ເໝາະສົມກັບການປູກໝາກພັບຜູ້ຜ່ຽວສາຍພັນຈາກຍີ່ປຸ່ນທີ່ມີຄຸນນະພາບພິເສດ. ການປູກໝາກພັບຢູ່ທີ່ຕາແສງຜູ້ຜ່ຽວ ແມ່ນມີປະຫວັດຄວາມເປັນມາຍາວນານ, ເລີ່ມຕົ້ນປີ 1976 ແລະ ໃນປີ 2012 ໄດ້ຮັບການຍົກຍ້ອງເປັນເມືອງແຫ່ງໝາກພັບຫວານຂອງຈີນ ແລະ ເຄີຍໄດ້ຮັບລາງວັນເປັນໜຶ່ງໃນ 10 ສິນຄ້າຄຸນນະພາບດີເດັ່ນຫຼາຍຄັ້ງ. ຈາກປະສົບການໃນການປູກ 49 ກວ່າປີ, ຕັ້ງແຕ່ໄລຍະເລີ່ມຕົ້ນຈົນເຖິງປັດຈຸບັນ, ເຮັດໃຫ້ຕາແສງຜູ້ຜ່ຽວໄດ້ພັດທະນາການປູກ ແລະ ການຈຳໜ່າຍແບບຄົບວົງຈອນ, ໂດຍການປະສານງານລະຫວ່າງ ວິສາຫະກິດ, ປະຊາຊົນ, ຕະຫຼາດ ແລະ ສວນປູກ, ຄືປະຊາຊົນເປັນຜູ້ປູກ, ວິສາຫະກິດເປັນຜູ້ຮັບຊື້ ແລະ ສົ່ງອອກໄປຈຳໜ່າຍສູ່ຕະຫຼາດ ທັງຜ່ານເຄືອຂ່າຍ ແລະ ອອນລາຍ. ປັດຈຸບັນມີວິສາຫະກິດຮັບຊື້ເຖິງ 15 ແຫ່ງ ທີ່ຊ່ວຍເຊື່ອມຕໍ່ກັບຕະຫຼາດທັງພາຍໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດ ເຊັ່ນ ສົ່ງອອກໄປຈຳໜ່າຍຢູ່ກວາງໂຈ, ຊຽງໄຮ້, ປະເທດຍີ່ປຸ່ນ, ນິວຊີແລນ ແລະ ເວເນຊູເອລາ. ທີ່ສຳຄັນ, ປັດຈຸບັນນອກຈາກຈະສົ່ງໝາກພັບອອກຈຳໜ່າຍໃນໄລຍະລະດູເກັບກ່ຽວ, ຄືໄລຍະເດືອນຕຸລາຫາເດືອນທັນວາແລ້ວ, ຍັງໄດ້ມີການພັດທະນາການປຸງແຕ່ງ ໂດຍມີໂຮງງານອົບແຫ້ງໃຫ້ກາຍເປັນຜະລິດຕະພັນໃໝ່ ແທດເໝາະກັບຍຸກສະໄໝ ເພື່ອເພີ່ມມູນຄ່າຜະລິດຕະພັນ, ໂດຍສະເພາະແມ່ນໝາກພັບແຫ້ງ ເພື່ອເກັບຮັກສາໄວ້ໄດ້ດົນ ແລະ ຈຳໜ່າຍໄດ້ທຸກໄລຍະ, ຈຶ່ງເຮັດໃຫ້ອຸດສາຫະກຳໝາກພັບຢູ່ຕາແສງຜູ້ຜ່ຽວສ້າງລາຍຮັບຢ່າງກວ້າງຂວາງ, ໂດຍສະເພາະ ສ້າງລາຍຮັບຫຼັກແກ່ປະຊາຊົນ 2000 ກວ່າຄອບຄົວ ທີ່ຍຶດຖືອາຊີບການປູກໝາກພັບ ໄດ້ກາຍເປັນແບບຢ່າງທີ່ດີຂອງການພັດທະນາກະສິກຳທີ່ຍືນຍົງ, ທີ່ສາມາດຍົກສູງຄຸນນະພາບຊີວິດຂອງປະຊາຊົນ ແລະ ສົ່ງເສີມການພັດທະນາເສດຖະກິດທ້ອງຖິ່ນຢ່າງຮອບດ້ານ.